Identidades wakichäwimpi sarantakipuniñäni, ukhamatwa aka alwankasina mayampi kutt'anipxarakiktha, aruskipt'akipuniñäniya, aka alwanxa aruskipt'awayañäniwa Día Mundial del Medio Ambiente, pasiri 5 uru aka junio, marat'aqa phaxsita jalaxkipanwa, amtäwixa utjawayarakïna aka uraqpachana. Kunjämasa aka urunakanxa Pachamama uraqisaxa uñjataskpachati, q'añuchatacha, usuchjatacha, uka tuqi jiskt'äwinakaw utji. Uka tuqitwa kullaka Silveria Cutipa, jupampi amuykipt'awayañäni, ukhamaraki aruskipt'awayarakiñäni, jupaxa ingeniera medioambientalista jistanwa, ukhama yatxatarakichixaya. Kullaka Silveria, kamisaki kunjamaki aruntasiñäni, markachirinaka aruntasiñäni. Aski urukipanaya, jilatanaka, kullakanaka, aka aru wayst'ata nayaxa jutawayta, maqaniwayta, aruskipt'asiñataki aka pacha 5 uru juniona, kunas amtasi ukata, jilata. Ukapuniskiwa, kullaka Silveria, amtapt'añän mä juk'ita, khaya 1972 maranwa aka Asamblea General de las Naciones Unidas utt'äwitxa aka Día Mundial del Medio Ambiente amtäw utjañapataki, askirjamaxa ch'amanchawayapxaraki ukat jichhakamawa, askirjam kunaymani amtanakar phuqhäwisa utjawayi, ukhamata Pachamama uraqisar yäqäwixa juk'ampi utjañapataki. Kullaka Silveria, kunatsa wali wakiskiri aka Pachamama uraqisar amtaña, jan q'añuchäw utjañapataki, kunatsa wali wakiskiripacha, uka tuqitay qhanarst'aña. Khaya markanxa, ukhama Naciones Unidas jall ukanxa, 150 markanaka amtawayukura. Kunata yaqhipanakaxa wali ñanqhachañampi uka thakhirupi sarxariw, jan ukaxa, uka fabricanaka, uka sama q'añuchiri, ukhamaraki uma, jichhaxa jiwasax mä refresquitsa umxatt'anay ukat, kuna sutix refresquituxa botella PET, uka botella plasticompi. Ukatxa, uñjt'atarakiwa aka irna, kawkhanti jaktanxa reunionanak ukham kuna, fiesta jistanxaya. Ukanaka utjapiniwacha, uka plasticonakas walikti ukaxa, kawkharus jaqtatakixi ukacha. Uka 5 uru junioxa, ukax urupakaspasa, medio ambiente Pachamaman ukhamay. Kunataki, jiwasaxa lup'iñasawa. Jiwasaxa sinti ñanqhachtan Pachamamar, uka planeta ukaru. Uka autonakasna ñanqhacharaki, ukanakat yat walja ñanqhachana, t'aqa t'aqa ñanqhachataxaspay, jila. Ukatxa, jichhaxa, ukasixa concienciación sasa castellano sixa, sensibilización. Kunamsa arxatsna, kunamsa sum uñjsna Pachamamar ukat. Janixa jiwasaxa Pachamamat jiwasa arxatañaxna, uka Pachamama colerasxarakini, ¿no ve? Colerasxan ukat, kunats colerasixa, jiwasaxistan awasiruxay uruy arumapini purxi, kamacharakiñän, janiw nayrjamäxit pachaxa, jichhaxa, aka sequía jistaxa, ukax wañarakiw, ukax sintiraki lupix, janiw nayrjamäku jiskt'astan, ¿no ve? Jichhax kunatapachasa. Jiwasax ukanaka ñanqhachxtan ukacha Pachamamax jiwasatakixa mä phiñasitaxi. Janiy sum uñjtantix. Ukax wiranakarus isinaks t'axsintaktan, ukat uka detergentes, ukax unanakax industriarjam jach'a fabricanakax ukaxa, sinti químico, uka sintético satapi, aliqjanikixay suma, kunjamasisnaxa, suma natural jistan jiwasanxa castellanoxa, ukanakax utjitixan ukaxa, arrozas con sintético jistan, aliq arrozakixi. Ukat yaqhipanaka, ukat sapxarakiwa, yaqha organizacionax janiw munpuchan, wali jilantataxi jaqi ukat, kuns manq'xanix sapxaraki. Ukatxa, jichhaxa uka uruwa 5 de junio sataxa amtasa, amta taqini lup'iñasax kunamsa jiwasaxa, suma Pachamamaru, Pachamamampi sarnaqasna jan ñanqhachata. Uka amtata. Ukapuniskiwa, ukapuniskiwa, kullaka Silveria, wali wakiskiri uka tuqinaka amuykipt'añäni, jiwasax uñjaskpachätanti, aka urunakanxa kunjamsa aka Pachamama uraqisar uñjañataki yanapachätan. Janicha ukaya sullkanakarus janich arxayataxpacha sasina, jiskt'asipxañäni jiwasapura, janiwa aka phisqa uruk amtäwix utjañapäkiti, aka sapüruwa, aka tuqi Pachamama tuqita amuykipäwi, aruskipäwix utjañapa sasinsa, sarïtapxaraktawa. Akhama jan walt'äwinakata arskasina, kullaka Silveria, kunjam amtanak tuqis jark'aqasna, kuna amtanakasa suyt'ayataspa, jani juk'ampi q'añuchäw utjañapataki. Saya, jiwasaxa taqiniw lup'iñasa, ukhamarakiw parlakipasiñasa, ukhamarakiw autoridades, ukaxa, jupanakaxa, ukax parlakipapxañaparakiw kuna kamachinakasan ukaxa, kuskacht'itaspa, kunasa wakisispa. Taqiniwa arxatañasa Pachamamaru. Ukatxa, jiwasaxa uñjtanwa, mä uñacht'äwi sañäni, ukhamaxa chakiw jistanxaya, chaqalltaski ka noticianakan ist'asiski ka, Brasil markat yast ninax, aksaru bolígrafo, wastataraki maymarjama yasta nina jutaskixa. Ukhamay. Suma quqanaka, suma uywanaka, ukanakaxa, nakhantat uka kamachsnas, jani jisktantix autoridadanakax, nax ist'araktwa uka radiona, televisionana, aka municipio, aka alcaldía, ukan ukhaw, nakhantät, ukharaki, uka focos de calor, ukhamaki ukachax. Kuns lursnaxa. Jiwasaxa ña autoridadanakax parlakipt'arakpacha yaqha, uka Brasil markan, kunamaspas chaqwakisirax. Ichaxa ukax nakhantataxa, mä quqaxa qawqha marasa ch'ama, ukaxa pasi jilsuñataki. Nakhantatax nakhantat, ukat ichaxa capacitasiña utjañapax. Awisasax sapxakirakiwa, kawkharus yapuchañän, ukat jach'a quqanak, ukanakaxa phichantaña, ukat yast, ukat sintixa kuna pasasxakiraki phichantañaxa. Mä jisk'a uraq yapucha ukhan ukax hectáreanakay phichantataxa, jilakulla. Ukat ichaxa, yaqha estrategia sataxa, ukanaka utjañapaxa, inasa yaqha amtäwi, jani ukham ñanqhachasa, ukhamarakiwa taqini jiwasaxa colegion yatist'aña, jisk'anaka, jisk'a wawanakaru yatist'añaspax. Kun janiwa kawkir kuna q'añus kawkharus jaqtañäkit ukat, kunamsa quqanaksa uka alcaldiaxa, Bolivia pachaxa amuykipt'asiñ uka forestación, reforestación, uka quqanakaxa. Jiwasana Bolivia markar jakirinakaruxa, quqaxa kunsa luri, jiwasar kunamsa samat yanapt'istu, ukhamaraki uywanakarusa, taqpach aka sama ambiente sistan ukansa. Taqi wali parlt'asiñ uka concientización, capacitación sas, ukanaka walispa, taqini unxtasiña, ukatxa ukatraki mä juk'a arxatsna Pachamama. Jan ukaxa, ukhamaki aynachar, aynachar saratakiw jilanak kullakanak utjaskani. Jan arxatkañäni ukaxa, mä qhipürunakaxa, aka samaxa, San Juan qhipüruxa, ukhamakïxchin inas sapüru. Ukhamaraki ukat, umas jan utxchiniti, ukat sinti awasirus purxchini, ukat jichharakiwa ukhama manq'añanakaxa, janiraki achxitix. Sinti wañax, janiraki achxit. Sinti umax, janiraki ukat. Cha ukanaka jiwasaxa, wal lup'iñasa kunamsa arxatañäni jiwaskam arust'asisina, suma thakhiru sarañäni, jakañäni, pero jan ñanqhachasa Pachamamaru. Ukhamapuniskiwa kullaka Silveria, amuykipasipxapuniñäni, janipuni ukhamaki kuna q'añu t'unanaksa jaqtapxañäniti, akürunakan yamakisa, aka kunaymani ch'uminakaxa wañantataw jikxatasiwayxi, lupintawayxchixay, akürunakan juyphintawis qalltawarakiwa, ukhamäpin janipuni phichhapxañäniti, askirjampuni ist'apxañäni irptirinakarusa, jani akhama jiwq'inakampisa q'añuchapxañäniti aka medio ambiente sistan castellan arunxa, aka Pachamama uraqisa, ukhamatwa kuna usuntäwinakatsa jark'aqasipxañäni sasinsa jumanakaru iwxt'anitapxaraktawa. Niyawa San Juan urunakas jutarak, uka urunakansa janipun phichhapxañäniti sasinsa, aksa tuqitpachaxa sanitapxaraktawa. Kullaka Silveria, markachirinakaxa akhama jan walt'äwinakatxa kuna usunakampisa apantasipxi, kuna usuntäwinakasa jan walt'ayaspax markachirinakaru. Bueno, jiwasa k'añaskunaka uka autonaka jistaxa, uka jiq'inakaxa, jan ukaxa phichhapxi San Juananakan kunasa phichhataxa, ukanakaxa aka lakata samat mantixa, pulmonar mantaspaxa. Ukata, o sea, jiwasaxa ch'uxu usu jistanxa, ukaxa mä uru pä uru nayrax pasatakiripï. Jilanak kullakanak ukatchaxa uka jiq'inakax mantxistu ukatchaxa, ch'amasaxa jani sum utxiti, thurüxitix. Ukat ratuk usuntan, ukat jani sum jaqiptañ ratuk puytanti, mä phaxsi, pä phaxsi, ujusa, ch'uxususa, uruy arumapini, hasta janipini walt'aystututix. Ukatchaxa aka jilanak kullakanakarun sarakirist, sum manq'asiñän, jiwasax verdurasax akan wali orgánico suma, q'uma verduranaka utjistu, ukata cereal, uka jupha qañaw, ukanaka sum manq'asiñän, pitu, o sea, t'ant'ak munxaraktan, ¿no ve? T'ant'ak sapür jani, wawanakar yatist'añän, uka pitunaka, uka akunaka, uka platanitum, ukham sum lurt'añän, uka sum thuruñäni, ukat uka usunaka, ñanqha usunakatsa jark'aqasirakiñäni. Walikipuniwa, ukhamaxa ist'asipxañäni, sullka wawanaka, jiliri jilanak, inas jumanakax ist'asipksta, akhama amtanakar wali phuqhañawa wakisi, ukhamata aka ñanqha usunakat jark'aqasipxañäni, akürunakanxa walja markachirinakawa ch'uxu usunakampi usuntawayapxi, suma isthapt'asipxañäni, sasins iwxt'anitapxarakta. Kullaka, tukuyawayxañataki, Silvia, tukuyxañ mawk'ita. Bueno, yuspajarapxsma jilanak kullakanaka, mä qhipürkamaya, jan armasipxamti, Pachamamar arxatañäni. Ukhamapuniskiw, ukham arunakampi aka wakichäw tukuyañäni, jumanakampixa yaqha urukamaya, jikisiñkama.